'S e sgeulachd a tha a' còrdadh rium fhìn gu mòr a th' ann am Feòil a' Gheamhraidh le Iain Moireach. Tha e mu dheidhinn balach òg a tha a-muigh còmhla ri athair agus iad a' ruith caora. 'S iad ag iarraidh a' chaora a tha seo a mharbhadh airson feòil a' gheamhraidh a thoirt dhaibh, feòil a chumail riutha tro mhìosan a' gheamhraidh. Tha sinne a' faicinn am balach aig toiseach na sgeòil, agus e gu mòr airson a bhith còmhla ri athair, agus a bhith a' cuideachadh athair, agus tha e airson a bhith coltach ri athair. Tha e a' faicinn athair mar dhuine mòr, treun, calma, làidir, comasach. 'S e dìreach airson a bhith gaisgeil, coltach ri athair. Agus tha e a' ruith na caorach a tha seo, agus tha e a' faicinn na faireachdainnean a tha aig a' bhalach dhan a' chaora. Agus tha am balach làn fuath agus gamhlas dhan a' chaora. Tha e air a bhith ga ruith fad an latha. Agus fo dheireadh tha iad a' faighinn grèim air a' chaora a tha seo. Agus tha iad ga marbhadh. Ach tha tòrr a bharrachd a' dol air adhart na dìreach sin. Tha sinn a' faicinn am balach òg a tha seo, balach Leòdhasach, tha mi a' smaoineachadh, còmhla ri athair mar a tha mi ag ràdh. Ach tha sinn a' faicinn am balach a tha seo ag atharrachadh tron an sgeulachd. An toiseach mar a thuirt mi bha e làn fuath dhan a' chaora is bha e airson a bhith còmhla ri athair is a bhith cuideachadh athair is a bhith coltach ris. Ach tron an sgeulachd tha am balach a' ruighinn tuigse. Nach eil saoghal nan inbheach, no saoghal athair cho gaisgeil 's a tha e fhèin a' smaoineachadh an toiseach. Tha e a' faicinn athair a' dèanamh rudeigin leis a' chaora a bha seo, leis nach robh e dùil, 's dòcha. Chì sinn Iain Moireach a' cleachdadh samhlachas anns an sgeulachd a tha seo. Tha sinn a' faicinn athair a' bhalaich aig toiseach na sgeòil, mus tèid a' chaora a mharbhadh. Tha sinn ga fhaicinn a' toirt a-mach pucas tombac agus roiligeadh toit dha fhèin. Agus tha am pucas fallasach agus gleansach. 'S tha sin, tha mi a' smaoineachadh, a' samhlachadh mar a tha am balach a' faicinn saoghal athair aig toiseach na sgeòil, mar a tha e a' faicinn saoghal nan inbheach, mar rudeigin fallasach, rudeigin a tha e ag iarraidh. Ach aig deireadh na sgeòil, às dèidh athair a' chaora a mharbhadh is mar sin, nuair a tha am balach a' call beagan dhen an neochiontas a bh' aige aig toiseach na sgeòil, tha sinn a' faicinn gu bheil toit a th' aig athair, gu bheil e a-nis làn fuil na caorach, gu bheil e, an toit a tha seo, air a thruailleadh, mar gum biodh. Agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil sin a' samhlachadh mar a tha am balach a' faireachdainn aig deireadh na sgeòil, gu bheil e a' faicinn gu bheil truailleadh anns an t-saoghal, agus nach eil saoghal nan inbheach cho brèagha 's cho fallasach 's cho gaisgeil 's a bha e a' smaoineachadh an toiseach. Uill, tha mi a' smaoineachadh gum bi Iain Moireach a' cleachdadh rud a tha sinn a' canntainn sruth inntinn. 'S gum faic thu sin anns na sgeulachdan aige. Tha an sgeulachd a tha seo, Feòil a' Gheamhraidh, tha e air a sgrìobhadh anns an treas pearsa, ach tha sinn a' faicinn a h-uile càil tro shùilean a' bhalaich, Alasdair. Agus tha sinn a' cluinntinn, mar gum biodh, na smuaintean aige. Agus 's e sin stoidhle a tha Iain Moireach a' cleachdadh gu math tric. Chì thu sin ann an sgeulachdan eile mar a leithid Briseadh na Cloiche, is mar sin, tha e a' mhòr-chuid nach eil sinn a' faighinn a-steach gu inntinn a' phrìomh charactar.